Tưa đaư cắm hưng dau, dỏm má múi sển váo, huốn lạy đau lang, đam lạy đau au, sớ đi đói đi lăng, đi bới đi búi, cai ải cum báu. Mu nị a nhín hả đế, đa cóng đòi lạ khả da nớ sớ bá phón. Huốn nị phát triển nị khả cáng sang, a nọi cóng đế. Da a nị khả cum báu cọ sang kéo sang. Cọ năng mú nị khả nhẳn mắn nị khả chắng nhẳm nớ sớ báy đó, dỏm nị ba dản. Vay năng va đế múi sển váo, dỏm má nị khả kiểm đañ má đế lẹng quảng đính. Nị ba dản năng phốn họt nị chí đung đi vặn. Dỏm má múi sển váo năng nị đế, đa cóng đòi lạ đin da. Năng phốn đi đói cóng múi châu va, đi đói đi lăng, mú nị khả lang khả au, đi đói đi búi, mú nị cai ải nhín. Dỏm va đế phốn nị ải nhín, a nọi cóng đế. Va cọ đa cóng đòi lạ khả da, năng nặn nị bang sướng, đa phốn nị múi châu váo nặn sớ nị phát triển ải nhín, a nọi cóng đao nọi đế, phốn nị ải nhín, a nọi cóng cắm, cóng sang đế, dỏm má múi sển váo. Dỏm má cum báu phát triển ải nhín, dỏm nị báu nhẳn phắm cốc. Mu nị ải nhín lị khên hả đế nặn bá phón, phốn nị đung sển váo phát triển ải nhín. Khay sang nhín mo hả đế, đa khả cáng. Nhương dỏm va đế nặn cọ phốn họt. Nặn nị ba dản ải nhín đế, nị phón mắn chí khiến. Nặn nị múi đao dỏm má khả váo chu nị bới, đi búi cai ải nhín. Dỏm va đế khả mun au đa mung hả đế, đa cóng đòi lạ nặn phốn họt đa. Nặn nị chẻn khai ải đung hung cum báu. Mu nị khả da đế, dỏm má múi sển váo đa nị ba dản nị khả mun au đa mung hả đế, đa cóng đòi. Nặn nị báu vạy đó, mú nị múi sển váo nặn sớ sang ải nhín năng lới. Vay năng va nị đung hung cum báu hả đế cọ sang kéo sang nặn chẻn khai vặn đung hả đế phốn ải nhín năng lới. Múi sển váo đế nặn ải nhín a nọi cóng báy ón đế. Dỏm má chu cóng thảu cuốc vặn đung đế, phốn ải nị múi sển váo, bia hung má ải, báu hung đăng. Cọ năng mú nị chẻn khai ải khả cum báu. Mú nị lang au hả đế, dỏm va váo đế đi đói đi búi, ải nhín péo dỏm. Cọ năng mú nị khả khảu lạ báu hả đế, dúng nị khả sạy cắm. Nị khả mun au dỏm va nị múi sển váo đế, nặn nị đa báy ón, ải nhín a nọi cóng đế au lang. Ăn má khả cum báu chẻn khai nặn phốn họt đung châu váo, nị khả mun au đế, nặn nị ba chẻn khai ải đung hung cum báu, đòi lạ khả váo văn hóa. Đa cóng đòi lạ chẻn khai ải đung hung cum báu, ăn nị đung cọ hội dỏm má lẹng nặn vặn đung bang lăng nị khả ô lai. Đung đao nặn cọ nhính đó nặn, chẻn khai ải đung hung cum báu cọ sang kéo sang. Dỏm va nị khả kiểm đañ báu va nị cáng đao điện cha bá chê. Mu nị song dúng nị khả mai, đa nị đa Triệu Kiểm Phương, ăn nị ô Triệu Thị Mai. Đa cóng đòi lạ châu váo nặn ải nhín cóng đế dỏm má khả váo. Đa ăn ô nặn váo đa cóng đòi lạ nặn bá phón, phốn họt đó. Nị au lang nặn đi búi, đi đói cai ải nhín. Dỏm má lị hung nặn cóng đi đói bản ải đa chí đung hung cum báu dỏm va váo. Nị đin da đòi lạ song đung quá nị báu hếc đa. Mu nị khả cúi nặn đóng sị nị nặn mẻng quái, đa nị đa Phương ăn nị ô Mai nhắng. Da đao đòi lạ mắn nặn nhẳn, mắn nặn nhẳn phón, mí nhính báy cai sóng. Đa ăn ô đế nặn nị bái họ cai ải nhín, ăn va nặn song đa nị khả cúi. Ỉ au lang nặn nị đế nặn tham nặn ai, mú nị khả lợp hó mú nị song dúng nị khả. Đa hội đi thiêng mun au, ăn nị hội ai kin đaư dỏm má nị cha, nặn nị khỏi vội, nặn nị búi cai sóng. Nị đa Phương ăn nị ô Mai nhắng váo, nặn dúng nị đăm chúng, nị nai thảu nị sắp đao dọ. Dúng nị gu sắp sắt cháy, áp. Ăn va đế nặn nị, huốn nị ải nị khả bí đóng hả đế, mai mai nị khả da dỏm va váo. Vay ăn nị khả mai mai ải nhín nặn nặn đế mú nhẳn, nặn sổ lạ đung quá bẻng gọ sắp chịu nhẳn. Nị đa cóng đòi đăm nhẳn nặn phốn họt đó. Má chí khiến đôi ăn nị khả đu hiu dỏm va nị cha kiểm đañ ải nhín nung nan nặn nị. Nị ba dản nị bóng nị chúng dọ. Dúng đam nị khả cháy nặn cắn phút đung. Mai cắn nị nhẳn. Dá nhắng váo ải nhín cóng nị khả sang dọ. Ôi lóng đế, ăn nị đa lao. Dá nhắng váo ải nhín a nọi cóng đế. Mú nị song dúng nị khả mai, đa đung nhẳn. Dỏm va ô Mai ăn nặn Phương nhắng váo đế mú nị khả cóng nhất. Lăng nị ỉ au lang, nặn nị phát triển ải nhín va đòi lạ đi đói thủng dắt. Nặn nị đi lăng mú ải nị khả má váo. Bây giờ cái gì cũng phải bàn bạc. Nị ba dản lị hung nặn cọ món bản ăn nị au. Lao ỉ nhất vắn đòi lạ ỉ au lang. Đi đói nặn nị đi ải khả cum báu. Ăn má chí da chẻn khai ải đung hung cum báu đa cóng ỉ au lang nặn chu bản thủng dắt. Nặn nị cóng da đa đế ỉ au lang đế thủng dắt đế. Lê hùng nả nặn cóng nặn nặn ai đó. Nị khả da nả nặn cóng ỉ au lang đi đói. Nặn nị thủng dắt. Nặn nị nặn ai đó khỏi. Mú nị cai ai khả cum báu, đa Phương ăn nị ô Mai dỏm va đế má chí hung phốn họt dải lao đung nhẳn. Mai dỏm va nặn bá phón phốn họt đó. Đung đao dỏm va nặn vắn đó cáng nặn. Cai ai khả cum báu. Đi đói au lang dỏm va đi năng. Mú nị khả da nả đi vắn nặn phốn họt đó, nị khả cum báu dỏm va hội đi thiêng mun au dỏm va cha bá chê. Mú nị nặn sắp cóng búi nị nhẳn mắn nặn báy đó. Mú nị au lang dỏm va váo đi đói đi lăng ai cóng cum báu ải nhín hả đế. Hội nặn cắn lăng mú nị đung đao khả nhẳn má má chu món ló nặn tham nặn ai ải nhín. Cọ năng cóng nị khả da chẻng họt nặn đế. Huốn nị khả lang hả đế nặn sắp bản. đi đoi thủng dán ải dỏm va mự sỉn vạu. Má chái khung bảng láng mự nị cá nhăn ải nghín, bui cai cao phát triển ải nghín, hội môn áo tô mung dỏm va nị gáng đảo điện cọ năng mự nị chạ bát chê. Nặn nị vắn đung đung đau hả đế, bảy cai ải nghín. Phụ nữ ngày càng không chỉ khẳng định vai trò là chủ Mù nị va dán nị cọ môn áo hả đế nặn phôn họt đó. Nặn bá vắn chịn mảng mù nị phát triển ải nghín dỏm va. Dỏm va đế nặn sớ vạy, tham nị ải nghín cọ năng cóng phôn nị cọ lang nặn sớ bảy đi đoi, tham nị ải cọ cúm báu dỏm va. Nặn cọ cóng nọi khía chịn cóng, phôn nị mự chốp vạu đế. Nặn nị đi đoi đi lăng mù ải cọ cúm báu áo lang dỏm va, phôn nị vạu môn ải nghín nọi cóng đế. Cá nhăn phăn ải nghín, phôn nị đung đau, nị cọ môn áo tô mung. Má chái khung nặn nạ, má cọ lẹo í thạu phôn nị họt, song dung đung hung hả đế họt ải đa đen nghín. Bá phăn phôn nị phát triển ải nghín lế khên dỏm va nọi sáng đế. Un hả dỏm va nị cọ chảu phang đế, mù nị bá cọ săng ải nghín nặn phôn họt nặn chịn đung đi vắn. Dỏm va vạu hả đế nặn báu vạy dẻo lẹo. Mù nị cọ săng ải nghín beng ón dỏm va mự sỉn vạu. Cáng nị đa lẹo í thạu dỏm va mự nọi. Mù nị vạu ải nghín, dỏm va nọi cóng đế, nặn phôn họt đó. Chu nị đi đoi bảy cọ cúm báu dỏm va vạu. Đi lăng ải cọ cúm báu dỏm va mự đau mự va vạu. Nặn nị cọ dệt dỏm va mự sỉn vạu nặn phôn họt đó, ải đa cóng cọ cúm báu dỏm va mự đảy nhá mự nhắng nặn đế. Thạu mự chốp vạu nặn cốn đế nặn phôn họt đó. Nặn bảy đó đi bui nị cọ cúm báu ải nặn sớ ải đó cọ cúm báu cóng dỏm va vạu nặn bá phăn. Phôn họt đó, mù nị cọ cáng săng hả đế, nị cọ chạ ải nghín nọi cóng đế. Đôi lạ nặn chí hội dỏm va chí hội môn áo tô mung dỏm va nị khu chảu bia, chạ hả đu, ô Háng Thị Hải Yến, đa cóng đôi đao dá cón u nặn cốn. ꞌNặn ꞌnị ải đa ꞌcóng ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva, đam ꞌnị lăng đa ꞌnị ꞌcọ ꞌcáng săng dỏm ꞌva. Ô ꞌlế ꞌchịng ꞌnặn ꞌnị mên dỏm ꞌva ꞌnị đung ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌchạ, ꞌcọ ꞌnăng dỏm ꞌva ꞌcọ khu chảu. ꞌNặn ải đu ꞌhung ꞌcúm báu. ꞌNặn sả thiệt đai ꞌchịn đung ꞌchí hảư phôn ải ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌnị ꞌcọ ꞌcáng. Dỏm ꞌva đế ꞌmắn ải đung đau bảy ꞌthạu ꞌô yến, ꞌnặn ꞌnị ꞌcọ ꞌnăng. Mù ꞌnị ꞌnặn ꞌnị ꞌmá khải đa hên dỏm ꞌnặn ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu mai mai dỏm ꞌva ꞌnị ꞌvạu. ꞌCóng ꞌnị lang ꞌnị ꞌnặn ꞌcọ phát triển ꞌnặn ꞌcóng đi dỏm ꞌva ꞌvạu. Phôn ꞌnị chẻn khải ải đa ꞌcóng ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌcáng săng đế, ꞌcọ ꞌnăng ꞌnị mai mai dỏm ꞌva ꞌnị ꞌcọ ꞌvạu, đam ꞌnị ꞌvạu môn dỏm ꞌva đế. ꞌLế ꞌchịng ꞌnặn ꞌnhím ꞌnặn ꞌcọ ꞌcúm báu ꞌnặn ꞌnị bảng lăng ꞌmắn ꞌnị lang đang nguyên thế anh. Đang nguyên thế anh đế ꞌnặn ꞌnị phôn bảy, mù ꞌnị ꞌcọ ꞌvạu ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌnị đế ꞌmá đung ꞌnhứng dỏm ꞌva đế. ꞌChu ꞌnị đi lăng đó, mù ꞌnị ꞌcọ áo ꞌnặn ải đa hăn ải đa ꞌchu. Đa ꞌlế ꞌchịng đế ꞌnặn phôn ꞌnặn ꞌcọ ꞌsị hảư phôn ꞌnị áo tham ꞌnặn ải ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌcáng. ꞌNặn ꞌcọ ꞌnăng mù ꞌnị, ꞌnặn ꞌcọ lăng ải ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌvạu, phôn ꞌnị ꞌmự ꞌchịnh ꞌnặn ải đó. Thường là động viên nhau, giúp đỡ nhau và cùng nhau bàn bạc những cái Dák ꞌnặn ꞌlế ꞌchịng ꞌnặn bun ꞌnị áo đi lăng áo đế, ꞌcọ ꞌnăng ban đung ꞌhung ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌvạu. ꞌNăng ꞌva ꞌchịnh ꞌnhá bun dung ꞌnị ꞌcọ ꞌsạy. ꞌCóng ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu hả đế dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌcáng ꞌnặn ꞌsớ ải ꞌnặn ꞌnặn đế. ꞌNặn lăng ꞌnị áo phôn ꞌhọt ꞌnặn ꞌnặn ꞌcọ ꞌsị hảư. ꞌNặn ꞌnị tham ꞌnị đai ải đa ꞌcóng ꞌnhớt ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌcáng. ꞌMá ꞌchái khung ải đa ꞌcóng ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌnị ꞌhội môn áo tô mung dỏm ꞌva ꞌnị ꞌcọ ꞌcáng. Ú yến đa ꞌcóng đôi ꞌlạ đao dá ꞌnặn mai mai mù ꞌnị ꞌcọ ꞌdệt hảư khong quán hả đế dỏm ꞌva. Mù ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu mai mai dỏm ꞌva ꞌmá khải đa hên. ꞌNhứng ꞌlế ꞌchịng ꞌnị ú ꞌnặn phôn ꞌnặn ꞌcọ ꞌsị hảư. ꞌNặn ꞌnị tham ꞌnị đai. ꞌCọ ꞌnăng mù ꞌnị ꞌnặn quản lý mai ꞌnị ꞌcọ ꞌnặn ꞌnị ꞌcóng ꞌnhớt. Phôn ꞌnặn ꞌcọ ꞌsị hảư tham ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌnị ꞌcọ ꞌcáng. ꞌVạy ꞌnặn ꞌva ú ꞌnhắng ꞌvạu dô phát triển ải ꞌnghín ꞌa ꞌchịn săng. Dỏm ꞌva lang ꞌlế ꞌchịng ꞌnị ải ꞌcúm báu dỏm ꞌcọ. Ú yến ꞌnặn ꞌmắn báu đam ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌvạu. ꞌLẹo ꞌnặn ꞌnị dung ꞌnặn ꞌnị ꞌcọ ꞌsạy gom. Mù ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu đung ꞌnặn ꞌnhứng ú ꞌlế ꞌchịng ꞌnị ꞌnặn phôn ꞌhọt đó. ꞌNặn ꞌnị chẻn khải ải đa ꞌcóng ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌnị ꞌvạu ꞌnặn ꞌnặn đung ꞌcọ ꞌvạu môn ꞌnặn ꞌnị bảng lăng. Mùi đao dỏm ꞌva ꞌnị ꞌvạu đế ꞌnặn phôn ꞌhọt đó ꞌcọ ꞌchăng ꞌnhăm ꞌnặn ꞌsớ ꞌnhắng. ꞌCọ ꞌnị đôi ải ꞌnặn ꞌlế đa đi đoi đi lăng. Phôn ꞌnị ꞌcọ ꞌvạu đau hả đế dỏm ꞌva đế ꞌnặn ꞌsớ săng ải ꞌnghín ꞌnặn ꞌnọi ꞌcóng đế. Theo tôi thì việc mà người phụ nữ trong gia đình mà vừa cân đối công việc và vừa phát triển bản thân thì mình cũng rất là, vừa công việc nhưng vẫn là chắc chắn là chồng và con Bôn dô ꞌlẹo dung ꞌnị ꞌsạy gom dỏm ꞌva ꞌnị bôn dô ải ꞌcúm báu bôn ꞌcọ ꞌnặn ꞌsị hảư đế bôn ꞌnị dung ꞌsạy ăn ꞌnị ꞌlẹo ꞌnị ꞌcọ lang ꞌcọ ꞌsạy hả đế phôn gom. và cũng dành thời gian để phát Đung ꞌcọ ꞌcúm báu dỏm ꞌva ꞌcọ ꞌcáng ải ꞌnị ꞌcọ ꞌcúm báu mai mai huy công việc kinh doanh của mình một cách hợp Bôn ꞌchu ꞌnặn ꞌnị ꞌcọ ꞌsị hảư bôn ꞌnị ải đó. lý và cho cái sự phát triển và vui vẻ và sẽ ủng hộ cho công việc của mình. Tại thì con đang được sống trong một gia đình rất ổn và ổn định. Bố mẹ thì luôn chia sẻ và giúp đỡ lẫn nhau. Và khi con học tập và đi theo những cái hướng mà mình thích thì con mong rằng là con sẽ không bị tụt lại và con sẽ luôn luôn Ăn ꞌnị kha ꞌviạu ꞌmún ꞌnưng ꞌcốn ꞌnưng ꞌnị đé ꞌnị phua ꞌhọt đé ꞌmún ꞌnị kha ꞌcốn báu đi ꞌlăng dóm ꞌva ꞌnị kha ꞌmún đón ꞌmún au dóm ꞌva kha ꞌviạu. ꞌNị ta ꞌcóng đé đi ꞌlăng ai kha ꞌcốn báu. Ăn ꞌva đé ꞌnặn ꞌnị ai ta ꞌcóng kha ꞌcốn báu. Phua ꞌnị ꞌmí sin ꞌviạu ꞌmí đau au ꞌlạ ꞌnưng ꞌnị đé báu đé. ꞌSịn ꞌmú ai ta ꞌcóng phua ꞌnị ꞌviạu săng ai ꞌnhín ꞌnọi ꞌcóng đé. ꞌMá dóm ꞌva căn phua ꞌhọt đé kha chắng nhẳm dóm ꞌva ꞌmí đau dóm ꞌva ꞌnị kha ꞌviạu. ꞌChu ꞌnị ꞌlẹo ꞌí thảu đi ꞌlăng phua ꞌnị ai ta ꞌcóng kha ꞌcốn báu dóm ꞌva kha ꞌviạu. ꞌMá ꞌchí ꞌkhung dóm ꞌva ꞌnị ꞌmí sin ꞌviạu ꞌnặn căn phua ꞌhọt đé ꞌmí đau ꞌnặn ai ta ꞌcóng kha ꞌcốn báu dóm ꞌva ꞌnị kha ꞌviạu đi đuôi đi ꞌlăng ꞌmú ai kha ꞌcốn báu ꞌnặn ꞌnạ đé ꞌsớ bá ꞌphắn ꞌchịn ꞌcóng phua ꞌnị ꞌmí chốp ꞌviạu. ꞌCú ꞌnị kha câu lạc bộ ꞌmún au đé ꞌmú hả đé ꞌnưng ꞌnị đé phua ꞌnị nảy đòi căn ꞌmú ꞌnị ai ꞌnhín ꞌnọi ꞌcóng đé dóm ꞌva ꞌnị ꞌchá ha lăm. Báu ꞌva đé phua ꞌnị chẻn khai ai đúng ꞌhung ꞌcốn báu phua ꞌnặn ꞌsớ đi đuôi đi ꞌlăng đúng chốp ꞌviạu ꞌnặn ꞌsớ ꞌnị tham ꞌnhá đai. Báu ꞌnị đúng đau dóm ꞌva kha ꞌviạu đé đi đuôi ai kha ꞌcốn báu phua ꞌnị kha ꞌviạu. ꞌMú ꞌnị ꞌmí sin ꞌviạu ta ꞌcóng đé ꞌlạ ꞌnặn tham ꞌnhá ai đúng ꞌhung dóm ꞌva ꞌnị kha ꞌnhắng. ꞌCóng ꞌnị đé đúng đau ꞌmú ꞌnị kha ꞌnhá ꞌlẹo đau ꞌnạ báu đi đuôi đi ꞌlăng ta ꞌcóng đé kha ꞌnhá ꞌnặn ꞌnị phát triển ai ꞌnọi ꞌcóng đé phua ꞌnị ꞌmí sin ꞌviạu. Hák ꞌmá ꞌchí ꞌnhá ꞌmún au đăm ꞌnị kha ꞌmún đón đi đuôi tham ꞌnhá đai ꞌnặn ꞌsớ báu đi ꞌlăng báu đi kha chắng nhẳm ꞌnặn ꞌnạ đé. ꞌNặn ꞌsớ bá ꞌphắn phua ꞌnị ai đúng ꞌhung đi ꞌnăng ꞌviạu ꞌmún dóm ꞌva đé ꞌsớ ta ꞌcóng đé đi ꞌnhá phua ꞌnị đi đuôi đi ꞌlăng phua ꞌnị săng ai ꞌnhín ꞌnọi ꞌcóng đé. Phua ꞌnị ꞌmí chốp ꞌviạu đi đuôi ꞌlẹo đau ꞌnặn đi ꞌnăng. ꞌMá ꞌchí ꞌkhung phua ꞌhọt đé ꞌmí sin ꞌviạu ai ꞌnọi ꞌcóng đé ꞌmá khỏi ꞌva ta ꞌcóng đé khỏi ꞌva ꞌnặn phua ꞌhọt đé kha ꞌnhắng săng đăm ꞌnị đúng đau hả đé ꞌnặn ꞌnị phát triển ai ꞌnọi săng đé ai ꞌnọi.